क्योंकि फैंस ज़्यादा पिच्छे। ਹੈਲੋ, ਆਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਰਤੀ ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਲਾਈਵ ਹੋਣ ਲੱਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਜੁੜੀ ਜਾਓ। ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਆ ਗਏ ਨੇ ਇੱਥੇ। ਬੰਟੀ ਭਾਈ, ਇਹ ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਆ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ। ਜਲਦੀ ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾਓ ਲਾਈਵ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਲਾਈਵ ਹੋ ਜਾਣਾ ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਨਾਲ। ਇੱਧਰ ਆਇਆ ਸੀ। वैसे तुसी पौड़ी नेईं बैठे। ओह् नेईं ऐ। होर ऐ। ओह् उद्धर एह् बी आया ऐ इक दिन लाइव। जम्मू से बैठा है। एह् बंटी भाई साढ़े नाल। चटकाली ओह् पौड़ी में बैठे। बंटी भाई। बंटी बंटी भाई, बंटी भाई करे जम्मू च तमाई, करे रैप दी कमाई, पर वैरियां तो वेखी ना जाई। ਵੈਰੀ ਝੜਦੇ, ਵੈਰੀ ਸਾਡੀ ਰਾਹ ਚੋਂ ਕੰਡੇ ਬਣ ਬਣ ਕੇ ਘੜਦੇ। ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲੇ ਹੈ ਨੇ ਬੜੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੀ ਰਾਹ ਚੋਂ ਕੰਡੇ ਬਣ ਕੇ ਖੜੇ। ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਵੀ ਲਾ ਲਈਏ ਦੌੜ, ਆਪਾਂ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਛੋੜ। ਇੱਧਰ ਆਓ। ਹੁਣ ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਲਾਈਵ ਆ ਜਾਣਗੇ ਬਿਲਕੁਲ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡੋਰੀ ਡਗੇਰ ਨਾਲ ਹੈ, ਤਾਂ ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਨੂੰ ਲਾਈਵ ਕਰਾਂਗੇ। टू व्हीलर, टू व्हीलर। और एह् व्हीलर, चलो टू व्हीलर। हां, उद्धर गै, उद्धर गै साइड। ओह् टू व्हीलर। ਸੋ ਡੋਰੀ ਡਗੇਰ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਪੁੱਜਦੇ ਨੇ, ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾਓ। ਬੰਟੀ ਭਾਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ। ਬੰਟੀ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਬੋਲੋ ਕਿ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਲਾਈਵ ਆ ਜਾਓ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। आ जाओ भाई, हम इतनी दूर से आपसे मिलने आए हैं भाई। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਜੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਸੁਣ ਲਓ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਬੋਲ। बिल्कुल, बिल्कुल। एह् बंटी भाई साढ़े नाल। असी लाइव हो जा, थोह्ड़ा अग्गे चले आं, थोह्ड़ा इत्थूं एह् लाइव होन लगे आं। तो जेह्ड़े बी डोरी डगेर दे इत्थै हैन ते सारे आई जाओ इद्धर, इस साइड। आह् पिच्छे थोह्ड़ा पोर्शन ऐ, इत्थूं सोचेआ ऐ लाइव होगे। शायद प्हाड़ी पिच्छों व्यू बी आएगा अच्छा। तो असी इद्धर ही आं। एह् बंटी भाई, बंटी भाई अज्ज करनगे जम्मू आले तबाही। जम्मू, जम्मू, हून रक्खेआ आपां डोरी डगेर विच पैर, डोरी डगेर। तुसी बाबे पर कोई ओह् बी करना, ठीक ऐ, निक्का कोई इʼयां डेमो देना ऐ। किद्धरूं ऐ? कोठे दी इद्धर व्यू बड़ा स्हेई ऐ। आहो, ठीक ऐ, कदे इद्धर, कदे उद्धर। बंटी भाई, तुसी बोलदे रहो ऑडियंस, जल्दी लाइव आ जाओ, सारे जुड़ी जाओ। हाय ऑडियंस, आओ भाई, मिलने के लिए आए हैं हम जम्मू से आपके साथ। ओ शिट। आज फर्स्ट टाइम नहीं, सेकंड, थर्ड टाइम आ गए हैं अभी हम लाइव अपने संस्कृत भाई के साथ, संस्कृत भाई के साथ आए हैं अभी हम घूमने आज। बिल्कुल, बिल्कुल। ओह् पिच्छे व्यू दिक्खो तुसी, अस कित्थै इसलै, केह्ड़ी प्हाड़ियें बिच्च आं। असी इत्थै सोचने आं कि इत्थै लाइव हो जाचै इत्थै बिल्कुल। ਕੈਨੇਡਾ। ਯਾਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤੇ ਵੈਰੀ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਦੂਰ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਵਿਊ ਬਿਲਕੁਲ, ਇਹ ਸਾਡੀ ਬਾਬੇ ਡੋਰੀ ਡਗੇਰ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਥੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਵਿਊ ਦੇਖ ਹੀ ਰਹੇ ਹੋ, ਰੋਡ। ਬੱਲੇ ਭਰਾਵੋ। तां बंटी भाई साढ़े नाल ने लै राइट नाऊ। बंटी भाई, आह् थोड़ी देर च बंटी भाई करनगे रैप दी तबाही। हून दिक्खो हून किʼयां किʼयां उʼनें बोल बोलने। तां एह् बंटी भाई आह् विजुअल लित्ता ऐ इत्थै। इक बारी परती करगे, अपना कैमरा लेइयै आगे, 3D च करगे पूरा शैल विजुअल इत्थै। स्हेई, ठीक नी बंटी भाई? ओह् पार खड़ा ओह् ऐ, बाबे दा जन्म स्थान ऐ इत्थै। अच्छा। हां जी, ओह् लब्भा, ओह् जेह्ड़ा लब्भा ना, एह् उʼऐ। सुमी भाई, इत्थूं करी ओड़चै हून। आहो, इत्थूं गै। हून तगड़ा करना कि वॉइस, आवाज शैल आनी चाहिदी, क्योंकि पिछले केह् होआ कि आवाज निं आई, आखा दे कि पता निं चलेआ। इक चीज दिक्खी लै, गड्डियें दा शोर ऐ। या ते उद्धर होई जा थल्ले। शाकिर, कोई ओह् दिक्ख लै, इद्धरूं ज्यादा आवा दा। हैं? लाइट, लाइट कट के देखना, स्हेई आ। कुद्धर बलना? जित्थै आखो उत्थै। हां जी सर। कुत्थै, कुत्थै? चलो, चलो, कोई चक्कर नेईं। अज्ज साढ़े नाल बंटी भाई इधर से लाइव हो रहे हैं, बिल्कुल डोरी डगेर से। एह् साढ़े नाल बंटी भाई, आपूं इन्ना जम्मू तों आए न स्पेशल इत्थै सानूं मिलन ते अपना रैप कुछ सनान आए न। अस चाह्न्ने आं कि इंदी जल्दी सपोर्ट करो, तुसी शेयर करो अग्गें। हून इʼनें थोड़ी देर बाद रैप इʼनें स्टार्ट कर देना। रन मशीन, रन मशीन बोहीमिया आंगर। एह् बैठने दी जगह स्हेई नेईं ऐ। खड़े खड़े चलै कम्म। तू अपना ख्याल रखें, साढ़ा खैर ऐ, असें ब्याह् कर लेदा जी। असें बूटे लाए दे। सेल्फी नहीं हुई है। इत्थै स्हेई ऐ, लेकिन चलो, इत्थै बेही जाओ। व्यू नेईं ना आना, व्यू नेईं आना पिच्छे, जो व्यू पिच्छे। ना, ना, ठीक ऐ, ठीक ऐ। इद्धर आओ ना पिच्छे। ठीक ऐ, पिच्छे। पिच्छे जी। इद्धर आओ, सारे आओ यार। पिच्छे ना यार, नेईं मार, इत्थै बी होई जाओ। सामने सेल्फी लै लै। सेल्फी वाला सीन होई जाए। हाँ, मेरे साथ आ। एह् देखो तुसी कि ठंडी ठंडी हवा चल रही पिच्छे, और बंटी भाई साढ़े नाल न। अब पूरा नज़ारा लेंगे। आओ, लै बी लै। तू तां दोनों जा। पता क्या करो? शैल एह् ऐ। इद्धर आ यार, कोई आई, तू आया छोटी ला। पर तू इʼयां पगला, ठीक ऐ? या दोऐ बैक कैमरे खोल लै। दोनों खोल लै। ठीक ऐ, एह् बी पकड़ लै, एह् बी पकड़ लै। बंटी भाई, थोड़ा इद्धर होई जाओ ते जो गाना, इʼयां लाउड स्पीकर, लाउड च गाना पूरा, ठीक ऐ? साढ़े बंटी भाई ने पैह्लें किश बोलना, मैसेज देई लो कि जल्दी लाइव होर कनैक्टिव होर जुड़ी जाओ, फिर अस कोई जेह्ड़ा बी करना ते शैल करना। बोलो। ਜੋ ਭਾਈ, ਸਾਰੇ ਲਾਈਵ ਆਪਾਂ ਆਏ ਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਣ ਨੂੰ ਜੰਮੂ ਤੋਂ। ਇੱਥੇ ਡੋਰੀ ਡਗੇਰੇ ਤੇ ਵਿੱਚ ਲਾਏ ਨੇ ਆਪਾਂ ਡੇਰੇ, ਉਹ ਤੂੰ ਯਾਰ ਖੜ੍ਹੇ ਨੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ। बंटी भाई, रैप सनाओ कोई। बंटी भाई, जेह्ड़ा नमां सनाओ कोई तगड़ा जेहा। ਆਪਾਂ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਯਾਰ, ਆਪਾਂ ਯਾਰਾਂ, ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਯਾਰ, ਕਰਦੇ ਯਾਰਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ, ਯਾਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਮਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ। ਆਪਾਂ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਯਾਰ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਵੈਰੀ, ਫਿਰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਖੈਰੀ, ਪਰ ਅੱਖਾਂ ਅੱਗੇ ਸਕਦੇ ਨਹੀਂ ਡੈਰੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਯਾਰਾਂ ਦੇ ਵੱਧਦੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਆਬਾਦੀ, ਮੇਰੇ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਜਦੋਂ ਦੀ ਵੱਧਦੀ ਆਬਾਦੀ, ਮੇਰੇ ਵੈਰੀਆਂ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ, ਮੇਰੇ ਯਾਰਾਂ ਦੀ ਆਬਾਦੀ, ਮੇਰੇ ਵੈਰੀਆਂ ਦੀ ਬਰਬਾਦੀ। होर? आओ सर, जुड़ो। ਇੱਕ ਭਰਾ ਹੋਰ ਆਏ ਨੇ ਸਾਡੇ। ਹੋਰ ਠੀਕ ਠਾਕ? ਅਸੀਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਚੱਕਰ ਲਾਉਣਾ। ਚਲੋ ਡੋਰੀ ਡਗੇਰੇ ਤੇ ਵੀ ਲਾ ਆਈਏ ਗੇੜੇ, ਤੇ ਯਾਰ ਖੜ੍ਹੇ ਸਾਡੇ ਨੇੜੇ ਨੇੜੇ। ਆਈਓ ਯਾਰ, ਮੁੰਡਿਓ, ਇੱਧਰ ਆਪਾਂ ਆਓ ਖੜ੍ਹੇ ਯਾਰ ਬਾਬੇ ਦੇ ਵਿਹੜੇ। इद्धर आइयो। करो, बोलो, अपना रैप सनांदे ओ, तड़ातड़। धड़ाधड़, दगदार, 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 दुनियादार लगातार, खिदे ते करा ऐतबार। ओ केड़ा मेरा यार जिन्नू मेरे नाल प्यार। मैं वेखी दुनिया ते वेखे दुनियादार, जिन्ने मिले सारे गद्दार। सारे गद्दार। Only hot, only hot, लोकी करदे फटोफट, जिद्दां कोई मार गया दिल्ली उत्ते फट। किन्ना करां बर्दाश्त, किन्ना रवां जिंदा बन के लाश। इस्सै गल्लू रोज दी रोज मैं करां नमीं नमीं खोज करां। अवाम नू प्रपोज, ऐसा कोई दिल मेरे दिल नाल दिल जावे मिल, जेदे नाल मिल के मेरा दिल जावे खिल। ऐसा कोई सकदा नहीं मिल। वेखी दुनिया ते वेखे दुनियादार, जिन्ने मिले सारे गद्दार। आपां फेर भी खड़े जम्मू दी सड़कां दे विचकार, वैरिया पिठ ते ना करीं वार। तिक्खी तलवार सिद्धी सीने विच मार, मैं लवांगा सहार। इक्को मेरा यार ओमकार, मैनू ओदे नाल उन्नू मेरे नाल प्यार, बाकी दुनिया बेकार। ब्रदर, ਭਾਈ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਭਰਾ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਯਾਰ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਬੈਠੇ, ਕੋਈ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਕੋਈ ਕਿਤੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਬਾਹਰ, ਬੜੇ ਆਪਣੇ ਯਾਰ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਵੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਨੇ। ਪਰ ਸਾਡੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਸੁੱਤੇ ਪਏ ਨੇ, ਉਹ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਜੰਮੂ ਨੂੰ? ਬਾਕੀ ਇਸੇ ਗੱਲੋਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਚੈਨਲ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਸਪੈਂਡ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਬਣਾਇਆ ਨਵਾਂ ਚੈਨਲ, ਜੰਮੂ ਕਾ ਬੰਟੀ ਬੋਹੀਮੀਆ 2। प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और प्लीज़ बेल बजाना ना भूलें। हमारा थोड़ा सपोर्ट करें हमको। ओह् बंटी भाई ने वीडियो पाई दियां, ओह्दे तुसी लाइक करो, शेयर करो मैक्सिमम, जिन्ना जिन्ना बद्ध शेयर लाइक कर सकदे ओ, शेयर इक दुए भेजो, क्योंकि ऐमें बी बाह्र निकलेआ बंदे सानूं पछान इन्नी सपोर्ट मिलेगी। इʼयां सपोर्ट मिलेगी। अस परती लाइव करागे, अंदरों बी करागे, तुसी एह् थोड़ा इʼयां करान लगे कि डेमो देन लगे शैल इʼयां, ठीक ऐ? बंटी भाई इक होर रैप सनान लगे तगड़ा तगड़ा, ठीक ऐ? चलो। छोड़ तू छोड़ दुनिया नू छोड़। छोड़ तू छोड़ दुनिया नू छोड़, मौत दे अगे होर इक मोड़। जिथे पैनी इक चीज दी लोड़, उन्नू जोड़ तू जोड़ दुनिया नू छोड़। ईमानदारी नू जोड़, जेड़ी पैनी मौत दे बाद भी लोड़। जदू उन्हें फड़ने बाल, जदू पुछने सवाल, ओही बादशाह ओही नवाब। जदू उन्हें खोलनी किताब, जदू उन्हें लेना हिसाब। महाकाल महाकाल, जिन्हें बुने आए सारा जाल। जदू उन्हें सुट्टना जाल ते सारे हो जाने कंगाल। बाकी लोकी जीन नहीं दिंदे, वे लोकी जीन नहीं दिंदे, पर पर प्याला हंजुआं दा सानू पीन नू दिंदे। आपां हंजुआं नू पीना, आपां वेर भी जीना। वेख वेख वैरियां दा निकले पसीना, मन्ना किन्ना कमीना। और जेड़ा सुनाइए भाई दिल दियां गल्लां। चला मैं चला चला मैं जिद्धरू भी चला मैं कला। मैं वेखदा रवां दुनिया दे दिलां विच किन्नी आने छलां करां हुन मैं किदे नाल दिल दियां गल्लां। रात नू उठां जागां ना सोवां, रात नू उठी उठ के कला मैं रोवां। अल्फाजां नू मैं हंजुआं च परोवां। रात नू उठां जागां कला, ना सोवां ना रोवां। दुनिया नू वेखदा रवां दुनिया दे दिलां विच किन्नी आने छलां। कोई नहीं दिंदा गरीब दा साथ, अमीर दे पिछे सारे दौड़दे, गरीबां नू सारे पिछे पिछे छोड़दे। जिन्हां दी जेब च नोट उन्हां नू सारे करदे सपोर्ट। बाकी गांधी गांधी दुनिया गांधी, जेदी जेब च गांधी ओदे पिछे दुनिया जांदी। जेदी जेब च नहीं गांधी ओदे पिछे दुनिया नहीं आंदी। रिच मैन दे सारे नेड़े नेड़े बैन, ओनू बाचा बाचा कहन, ओदे बैरी भी बैन। पुअर मैन तू सारे दूर दूर रहन, ओनू चंगा माड़ा ज्ञान, ओनू गालियां भी बैन। ओ फेर भी जम्मू दी सड़कां च खड़े रहन ते वैरियां तू वेखे नहीं जांदा मेरा रहन सहन। जेड़े सन शमशान ते चढ़न यार फेर भी गलियां च खड़न। वैरी किदां गिरे वाहन तू फड़, क्योंकि किसे तू लिया नहीं उधार, खानी अपने घर ते बहना सारेयां दे विचकार। वक्खरा स्टाइल, वक्खरी प्रोफाइल, हर बंदा नंबर करे मन्ना दा डायल। डबल नाइन जीरो सिक्स वन नाइन थ्री सात सौ बीस सात सौ बीस। आपां घर दे जम्मू विच राजे दी रीस ना साडी कोई फीस। बहुत बढ़िया है, बहुत बढ़िया है। ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਫੀਸ। और तुसी इस वीडियो नूं ज्यादा शेयर करेओ, बंटी भाई नूं ज्यादा सपोर्ट करेओ, ठीक ऐ? बस बड़ा इन्ना ही।